Leviticus bung 17. Sisan siangthouna. Huan Toupan Mosi a houpih a, Aron leh a tapate leh Israel suan tengteng houpih inla, a kiang uah, Hiai Toupa thupiak ahi: Israel inkote laka mi, bawngtal hiam, belamnou hiam, kel hiam, giahphual hiam, giahphual polam hiam a gou a, Toupa biakbuk ma a Toupa adia a thillat dia kihoupihna biakbuk kongpi bul a hon tawi lou peuhmah, huai mi sisan suah a ngaih ahi ding. Sisan suah ngei ahi, huai mi a chipihte laka pan satkhiak ding ahi. Hiai pen Israel suanten a kithoihnate uh, gamlak a kithoihnate uh a hon lak ua, Toupa ading ngei a kihoupihna biakbuk kongpi bul a siampu kianga a hon tawi ua, Toupa adia lemna thillat, kithoihna thil a a hih theihna ding ahi. Siampu in kihoupihna biakbuk kongpi bul a maitam sisan in a theh dia, Toupa adingin gimlim takin a thau a hal ding ahi. A angkawmna uh dawite kianga a kithoih nawn ding uh ahi kei. Hiai a suante uh tan a tangtawn adia dan thuseh ahi. A kiang uah, Israel inko mi himhim hiam, gamdang mi a lak ua tengte hiam in halmang thillat hiam, kithoihna hiam, Toupa kianga kithoihna dia kihoupihna biakbuk kongpi bul a a hon tawi lou a a om leh, huai mi a chipihte laka pan satkhiak ding ahi. Sisan nek khamna. Kuapeuh Israel inkote laka mi hiam, gamdang mi laka a lak ua teng hiam, bang sisan leng ne peuhmah, huai sisan ne mi tungah ka mai ka gumsak dia, a chipihte laka pan satkhiak ahi ding hi. Sa hinna pen sisan a om a ziakin, na hinna ua dia kilemna bawlna dinga maitam tunga nou ka hon piak ahi. Hinna dinga kilemna bawlna pen sisan mah lah ahi ngal a, huaiziakin Israel suante kiangah, Kuamah in sisan na ne ding uh ahi kei, gamdang mi na lak ua teng in leng sisan a ne ding ahi kei, ka chi hi. Israel suante laka mi hiam, gamdang mi a lak ua teng hiam, gam vavak a sa hiam, vasa hiam nek theih chi a hon tut leh, a sisan pawtsak dia, leivui in a sisan a vuk ding ahi. Sa tengteng hinna thu ah, a sisan leh a hinna kibang geih ahi. Huaiziakin Israel suante kiangah, Sa sisan mawngmawng na ne ding uh ahi kei, sa tengteng hinna a sisan ah ahi ngal a, hiai ne peuhmah satkhiak ahi ding. Amah si a si hiam, sa keihlup hiam ne mi, huai gam a mi hiam leng hi hen aw, a puan uh a sawp ding ua, a kisil ding uh ahi. Nitaklam tanin siang lou ahi ding uh, huchiin nitaklam in a hong siang ta ding uh. A sawp louh ua a kisil kei uleh, a thulimlouhna moh a kipuak ding uh, a chi hi.